So hey guys, good morning. Ngok Tani Mopi YouTube channel sokpong appíng Mising rangam kumríksudungku. Odokké Mising rangam silo ngo video bikidungku, kapila mimulo ngo tani sé édílokké video bimangaji odokké ramna dungai. Odokké sidé goru kídísém ngo gíbomdak arík olopé. Guys, arík olo sidé goru kídísém rínggé langkula, kotia pitpayé. Ngoluk, mane sidé supak ngo dung, Alimur Dangdora sé, ngoluk oiya buluk dolu sé. Odokké aipé bukarak sidé kaatoka, ekdom mane sémna gíparak émpé sapori mane arík lopé ekdom émpé émpé bukatak boda. Odokké guys, nolungom kaatoka ekdom mane ramnang kunang la gíla, Dumusam sing kaaliktoka, Dumusokké Deriang koi tani sé, mane gínam pida odokké ekdom mal bukké supak kabal gípai bo agot dogom, asari buka mangai. Ane lumaa baru supak kaatoka kapé bukarak ji, odé, sémna gíparak bo. Odokké sidé goru sé yelang kulang la kangkítoka yesola dungaji. Odokké sidé ngo khulika, khuligela somang paglikka. Ekdom mane odokké bulu mane goru kí duklang kudang ekdom amoni goru kídídém video kaatíla skip mapé dumílo kaabé gépé. Skip ma mane kaapulo na video sém. Odokké kangkane odokké ngo pato ngok mane ata iktangko pé gaminam si ngo tatka. Odokké bulu bisudaga iyo pé. Odokké wole goru kídí karan ngolu kamala na sok, jodi video sém skip ma kabeng mayé supang mane dukkolé sendel si nosuk godung aboi. Goru kídí enekua dusto dang né. Enekua dusto karon amigé amu mumbo dogo bilura baru poirang ati sinma. Ekdom mane dukkol ngo sipakdung aboi silo. Odokké guys, finally goru soru rínaptakbo. Rínap gel odokké supang ngolu kotiadém, mane, algi koropé jolikpayé supak. Jolik kolo gídak. Ekdom mane lumaa baru. Kosto gíli kotia dé kaik dupé nolu. Odokké sidé baboi bulang ngo. Odokké ngom Insta do follow langka. Ngok description dé dung. Mane description dé mane ere channel description dé ngok mane okkai dé dung, account dé dung. Odokké ke diye. Ele ngolu thopai. Finally guys, bosta akkém joliktakbo, ekdom jongkolo sopa, adi namré, ekdom lumaa baru. Odokké okkom lulai okkom pa arík imíl sémpé iparak gonai. Odokké finally supak jongap tokubong, jongap langkula ajok tera suladung. Pédongé omang supak ajok toka popayé mane, pédong omílo supak pitpayé. Sidé kaatoka, pédong ajok sin mane arík among dé juma, odokké finally guys, mane kotia pittomabong pédong omala. Odokké silok video mane ngo sidolong modubong. Aru mane su pédong okumílo pak gílenpayéku, naimangom yampo pitpayéku. Odokké guys, silok video dong ngo sidolong modubong. Then thanks for watching. Bye bye. Arik sulangkupé léduk video do.